สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 28 กันยายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างในหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ้า วัดได้ตี้ 71.2 มิลลิเมตร ตี้กลุ่มงานตรวจอากาศเกษตรดอยมูเซอ อำเภอเมือง จังหวัดตากเจ้า และสำหรับสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ร่องมรสุมก๋ำลังแฮง พาดผ่านภาคเหนือต๋อนล่าง ภาคก๋างต๋อนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือต๋อนล่าง ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เจ้า ก๋ำลังปานก๋าง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยเจ้า ก็จะเยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งเจ้า และสำหรับพายุไต้ฝุ่นบัวลอย ตี้ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ต๋อนบน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามต๋อนบนในวันตี้ 29 กันยายนนี้ ก็หลังจากหั้นก็จะอ่อนตั๋วลงต๋ามลำดับนะเจ้า และจากอิทธิพลของพายุบัวลอยหั้น ก็จะเยียะหื้อมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีก๋ำลังแฮง พัดปกคลุมประเทศไทยเจ้า ส่งผลหื้อในช่วงวันตี้ 29 กันยายน จนเถิง 1 ตุลาคมนี้ ภาคเหนือก็จะมีฝนตกหนักเถิงหนักมากเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า เตรียมก๋านป้องกั๋นและระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนักและฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นตี้ลาดเชิงเขาใก้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นตี้ลุ่มไว้ตวยเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศแถม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนก็คาดก๋านว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นตี้ ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน และลำปางเจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวนความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ในส่วนของภาคเหนือต๋อนล่างเจ้าก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นตี้ ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์เจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวนความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกั๋นเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเจ้า โดยเฉพาะในช่วงวันตี้ 29 กันยายน เถิง 1 ตุลาคมนี้ ภาคเหนือก็จะมีฝนตกหนักเถิงหนักมากบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า ระมัดระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนักและหนักมากเจ้า ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นตี้ลาดเชิงเขาใก้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นตี้ลุ่มไว้ตวยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยหรือต้องก๋านสอบถามเพิ่มเติม ก็หื้อสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน